Ka chnat seiñ khynroo kynthai yong ka party NPP wa tip kam ka National People's Youth Front Women's Wing Jowai Block, hei yakhmat ka President ka Pynshai Hunki Laloo wa ka Secretary ka Nerila Laloo, hei step ka 14 tarik uni u bnai da pynman ki ya ka cleaning drive deiwa chimbynta hei pynkhuid ya ka Yaw Musiang ha Jowai deiwa sdang ki na stanwar ter ter na khmat ka yung kreh kam u DC ka Jowai Police Station chaduh Thomas Jones Synod College. Neiliang ka President NPYF Women's Wing Jowai Block, khana kawa ka thong yong ki u pynman ya kani ka pynkhuid yaw, khamtam wa man ka thaw wa pynemkam yong lang, toh yow pynsngewthuh wei kyntu kynrong ya ki para wa chong chnong ha Jowai waroh, u man kiwa em i kit khlieh yei khuid i pliah. Da kyntu ki leh ya kiwa chong yaw kiwa lai yaw wow yakreh lang ki deiwa em i mynsiem wow leh khuid, ym dukat ha yung tangwa wot ha ki thaw yong lang wa ki imlang sahlang hi waroh kawi. Da ban jur ki leh ya kiwa chong dai u leh khuid leh pliah ki jar jar ki thaw chong dai wei wow burom ya kani ka yaw, kawa man ka thaw wa pyndap pynbiang ya i emkam yong ki wei im ja leh na ka. Ka NPYF da e khublei sngewnguh haroh ko ya ka Dorbar Chnong Tympang Yaw Musiang wa kamjuh ya ka Jowai Municipal Board wa bin ki u yakreh lang hei yatoh wa kani ka kam kawa da leh ki. Nongpong nongchap, i ko yow blai wa da i gam leh i sa i na wa da ya sa lang kam ni. Chiruk i step ko kamwa da pynman i ka clean and drive ni ka sngi, da sdang i na tu ni tai na stanwar ter ter ka bong police station haduh halat Thomas Jones, da bong kut i ka ni ka sngi. Tæ i nguh leh i tæ iwa emlang hini, i tæ bin ya tæ kam, kam ong lo bin ka group yong i ko dang pini, ko dang sdang i. Tæ mo, i kam yow kiwa neng i chikmat leh, daw i tæ bun je i kam toh kut ko tu kat ni donhi. Yow kiwa neng i chikmat leh, daw i bun i, daw leh kut ko i. Wa bok tam tam i kut ya, kam ong lo, na yu. Wa i kut kat, wa i kat, srau i yong i kat, wa ro ko ma, wa i kat, kut ya. Aw lo khamtam ka yaw, ka yaw kan kawa i da kini da ban da ki i nei ni, ki da i ka bong lo. I nong ki, pat i nong dai leh, wa i em ka tæ ka mynsiem mo, wa bong khuid engineer, wa bong mo, ka thari wa ong ne, arim toh ka dong ka yong i, toh ka chnong ka yong i, wa. Ung de troi, no troi ki chep. Mo ha wan i chi yaw, wan i da ko, wan i yow kit i, yow pyndap i yang i kon ki ha yung sem yong i. Tæ yow kiwa neng i chikmat mo, yow em i ka tæ ka mynsiem ko wa yakreh lang ko wa khuid. Tæ yow kiwa neng i chikmat i wan i wan mo, iwa chong dai, wat iwa wan leh, mut yow sngewbha ki, u em ka tæ ka mynsiem u yow khuid mo. Da nei tæ tæ, sa i leh mut em i ka tæ ka mynsiem. Ko wow yakreh lang i, nto du i, mut ko wow yoh i emlang kani sngewbha, ya join lang wa i, yow i khuid lang i. Tangwa yow yoh i ka khuid ki nia. Among no ko khuid to ko em tam tam. Lang ba i khuid yow yoh i ka chai na. Pite da ki play chi bu. Sa.